Yo, so ndra'ugö, we Ina Kiri. He Ina Kiri. Yo, so ndra'ugö. Hadia? Yo, so ndra'ugö ba. No nifakhö khömi ama Irene, no wina, lö'ö. Nö, bale, buka ke we Ina Kiri, so ndra'ugö ba we Ina Kiri. Ale, so ndra'ugö andrö. Ba no niwa'ögu me oga bongi, bali makanan simane da'ö. Ha, na we Ina Kiri hadia? So bakha bakha no, wena sana, na betara, na betara, ba na mi so, ba mi so. Na yo so ndra'ugö we Ina Kiri, Lowalangi ba, lö ula ba balada me oga bongi Ina Kiri. Yo, so ndra'ugö ba. Yo do ba me na so dödö. Tapi ha so, na la ne mengabuli ba buat kali tua. Ah, ke so ba me. Hello, la ko ba me oga bongi yo, kebetulan ko ba no no ala me so ba mi ka ba yo, aku kena dulu ke ba mi ba koi te. Olo ya di ba ma. Eh, di pokha mana na ba mo we Ina Kiri, sa di trono tase, we Ina Kiri la ke tu trono tase, ba Lowalangi. Eh, boleh, da'ö yo buka mo, tenga na tujuan, buka dodongo he. Hello. Memang no, iya, buka Evan, mada ha, saya lawas di murau dongania. Nde, we Ina Kiri amu tete gua, wa ki wa börö nono tana, wa. Ah, tapi tenga, sebenarnya, wohe akina mene me oga bongi, mau bangirai ko mane, awohe no dalu, ula manö, wa lua-lua. Isu rire ya, ru be ko ya, wa lua. Eh, we Ina Kiri wania na bomo, we Ina Kiri buka mana, we Ina Kiri so, na bomo banua mo ilawa. Ya na, coba. Ya, supir moto zero bu. Ba ya, bale ba da foto, wa ya moto zero bu. Eh, ba me mirugi pelabuhan iwa'ö, ba iwa'ö ba telepon, na ba uda ba ira matua, na ba mo iwa'ö. Ya, sa matua, saya. La we Ina Kiri asala. Eh, lö ula ke ba, oi, la tamörö furi, se we Ina Kiri. Angera ke nono ta de, se Ina Kiri. Uwa'ö khö me oga bongi, uwa'ö khö na oga bongi, ba, oi ka ba ma bu ya'o fanö. Era ite be takula kari tau ko Ina Kiri lö ula so we Ina Kiri angera ke Mana uwa'ö khöma tenga sakali dua kali no uwa'ö khöma na sana no ma sa uwa'ö ini de mufanö la be tayo ma no dalo ma. Tau ka bo de simane. Iro nono ta fe. Sa te mana laura bisa Ina Kiri. E aki. E mama bo bedo. Lö ula ku we Ina Kiri. Na te ama Gustoli so ami atema. Ite ama Gustoli so dödö me obi ru ke me dan. Ana na ba mo. Eh, bakal kau mana, gute ngira mata si pokok gu. Ya, kayak masuk gua malah ini mau ke bandar mata jam double. Ya, ada tujuan gua minum sama dalam gua dongan. Ya, iya, bagi ba tujuan mau bawa ru Gusto ba, ila kala betu ba mika na bomo. Ada? Mau ba, ba faila mana mika la betu ba mika na bomo tahun. Ah, kami, belum pasti, ya, mira tahu, marugi ga ina lah, 10 menit, 2 hari, bro. Ya, situ kan, bisa tuh, belum ya, harus, nah, ya, so, sini, Madrid, juga, sih, buat Pekanbaru. Atau kamu ini, apa, Nova?